مےٚ موٗد یہِ مِلہِ اولاد۔ توتہِ چھِ کٔرۍ موٗدُم۔ تُہۍ کیٛاہ وَنان چھِو؟ تُہۍ کیٛاہ؟ السلام علیکم دوستو۔ دوستو، تۄہہِ یُس یہِ ویٖڈیو کلپ وٕچھِو گۄڈٕ، دوستو، یہِ ویٖڈیو کلپ کرن بہٕ تۄہہِ برونٛہہ کنہِ وٕنی پلے۔ دوستو، آز چھُ اکھ بیٛاکھ دردناک واقعہٕ گوٚمُت، یُس زن ڈسٹرکٹ بارہمولہ کِس خواجہ باغ ایریاہس منٛز چھُ گوٚمُت۔ دوستو، اتہِ چھُ گوٚمُت کیٛاہ؟ دوستو، خٲلی چھِ ٲسمٕژ أکِس بچس 10 ؤری وٲنٛس، یُس زن اتہِ گُزریومُت چھُ، أمۍ سٕنٛز ڈیتھ چھِ اتہِ سپدیمٕژ۔ دوستو، سُہ کِتھ کٔنۍ چھُ سپدیمُت، تہِ وٕچھو أسۍ اتھ ویٖڈیو کلپہِ منٛز، أہنٛزِ لاپروٲہی سۭتۍ کیٛاہ چھُ گوٚمُت۔ دوستو، چلو بہٕ کرٕ ڈایریکٹ تۄہہِ برونٛہہ کنہِ یہِ ویٖڈیو کلپ پلے۔ تمہِ برونٛٹھ اگر تُہۍ سانہِ چینلہِ پٮ۪ٹھ نٔوۍ چھِو، تیٚلہِ کٔرِو سٲنۍ چینل سبسکرایب، بیٚیہِ ٲسِو بیل آیکنس پٮ۪ٹھ پریس دِوان، تاکہِ یُس تہِ بہٕ اپڈیٹ نیکسٹ کھالہٕ، سُہ آسہِ ساروی گۄڈٕ تۄہہِ واتان۔ چلو دوستو، گۄڈٕ وٕچھو أسۍ یہِ ویٖڈیو کلپ۔ یِمن ٲس دُشمنی دَرٮ۪ن سۭتۍ سزا۔ ییٚمۍ تَتھ گیٹ تھوو، بیٚیہِ جنابِ عالی یِمو دیُت دٔرِتھ، تِمن دِ سزا۔ بس، شارٹس منٛز۔ یہِ چھِ لاپروٲہی۔ بہٕ اوسُس کامہِ، بہٕ اوسُس مٔزوٗرۍ۔ اچھا۔ میون بچہٕ تہِ اوس مٔزوٗرۍ۔ بوز حظ، یہِ چھِ لاپروٲہی، اَتھ کیٛاہ چھِ؟ گیٹ چھا تِتھ پٲٹھۍ تھاوان کھڑا؟ بہٕ اوسُس مٔزوٗرۍ کرنہِ۔ یہِ چھِ لاپروٲہی سراسر، دُشمنی دَرٮ۪ن ہٕنٛز۔ وۄنۍ چاہان کیٛاہ چھِو تُہۍ حظ؟ بس، اَتھ گژھِ سزا دُشمنی گژھُن۔ بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ مےٚ موٗد یہِ مِلہِ اولاد۔ توتہِ چھِ کٔرۍ موٗدُم۔ تُہۍ کیٛاہ وَنان چھِو؟ تہِ کیٛاہ گژھِ چاہن کیُتھ؟ یِمن گژھِ کٔڑی سزا میلُن۔ کتھ کلاس اوس یہِ پران یہِ بچہٕ؟ یہِ حظ اوس سُہ پٲنٛژمہِ کِنہٕ شیٚیمہِ پران۔ بہٕ چھُس مٔزوٗرۍ کران، مےٚ گوٚو وٕنکیٚن بچہِ پرٛایویٹ۔ أسۍ سٲری مُلٲزِم، مُلٲزِم، مُلٲزِم۔ یِم ٲسۍ کٲم چلاوان۔ نہ چھا سُہ سٲنِس اَتھ گیٹ پٮ۪ٹھ تھوو کھڑا؟ یہِ چھُنہ پَتہٕ ضروٗری، ضروٗری۔ وَتہِ پٮ۪ٹھ ووت؟ آ، وَتہِ پٮ۪ٹھ۔ بِلکُل روڈَس پٮ۪ٹھ، وَتہِ پٮ۪ٹھ، آ۔ کوچَس منٛز۔ پَتھر اوس یہِ؟ نہ، یِم ٲسۍ نہٕ یہِ مانان کران کٲنٛسے۔ یِم ٲسۍ نہٕ مانان، یِم ٲسۍ دَپان سٲنی وَتھ چھےٚ۔ یِم ٲسۍ ہمساے سٲنۍ۔ یِم ٲسۍ دَپان سٲنی وَتھ چھےٚ۔ تۄہہِ چھُو نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ۔ وٕچھِو دوستو، تۄہہِ یہِ ویٖڈیو کلپ، تُہُنٛد کیٛاہ چھُ اَتھ ویٖڈیوَس منٛز، ویٖڈیوَس مُتعلِق وَنُن؟ دوستو، تیٚلہِ لیکھِو کومنٹ باکسس منٛز۔ میون اپڈیٹ اوس دوستو آز یُتُے۔ دِیِو نیکسٹ اپڈیٹ تام اِجازت۔ خُدا حافظ۔